Halo olgeta frens. God hem i ful long laf an hem i kea long olgeta pipol olgeta obei hem an olgeta sevem hem. Yu lisin long tru stori taem yu lukluk long olgeta piksas insaed disfala yolo buk. Luk long olgeta piksa taem yu herem disfala saon. Piksa 1. Ruth sapta 1 fes 1 go kasim fes 5. Wanfala famli i ting fo go aot from hangri taem. God hem i wakem olgeta pipol, bat olgeta ten long agenstim hem. God hem siusim olgeta pipol blong Israel fo save long hem an lotu long hem, bat samfala taem olgeta blong Israel i agenstem God tu. Olgeta i lotu long samfala aedol an narafala gods olsem samfala pipol i mekem. So God hem sendem kam faet an hangri taem long olgeta blong Israel fo trae long tekem kam bek long hem. Wanfala famli ting fo go long lan blong Moab fo faenem kaikai. Abaot 10fala yia nao olgeta i stap long lan blong Moab. So fata blong olgeta i dae long disfala ples. Tufala san blong hem i marit long Moab. Den tufala san blong hem i dae tu. Den mata blong disfala famli wetem tufala gel inlo blong hem i stap long disfala lan. Piksa 2. Naomi wetem Ruth go baek long Israel. Ruth sapta 1 fes 6 go kasim fes 22. Mata blong disfala famli nao olgeta kolem hem Naomi. Tufala gel inlo blong hem nao Ruth an Opa. Naomi ting fo go baek long lan long Israel. Ruth wetem Opa i go baek wetem disfala taem. Den Naomi sei long tufala, yu tufala go baek nao, tufala gel blong mi. Blong wanem nao yu tufala kam wetem mi? Bae mi no bonem moa eni boe moa mekem yu tufala marit long hem. God hem i kros long mi. So Opa hem i kis wetem Naomi an hem i go baek long famli blong hem. So Ruth hem sei long Naomi, yu no talem fo mi livim yu. Ples yu go bae mi go. Olgeta pipol blong yu olgeta pipol blong mi. God blong yu hem God blong mi. So Ruth hem go wetem Naomi long lan blong Israel. Piksa 3. Ruth hem i stap long insaed long haves fil. Ruth sapta 2 fes 1 go kasim fes 23. Ruth wetem Naomi tufala i pua tumas. So Ruth hem i sei long Naomi, bae mi go insaed long disfala fil an bae mi pikim samfala kaikai hem i left. So Ruth hem i go insaed long disfala fil wea olgeta wokas i wok long hem. Ona blong disfala fil nao nem blong hem Boas. Boas askem olgeta wokman blong hem abaot disfala woman. Bat olgeta i sei, disfala woman hem blong Moab, hem i kam wetem Naomi. Boas hem herem nao Ruth hem gudfala woman tumas long mata inlo blong hem. Hem lukim nao Ruth hem wok gud tumas. So hem talem Ruth, yu stap wetem olgeta i wok long disfala fil kasim taem disfala kon hem i finis. Boas hem talem olgeta wokman blong hem olsem, yufala no kros long hem bat yufala mas livim samfala kaikai fo hem i mas tekem go. So Ruth hem talem Naomi abaot Boas hem gudfala man tumas. Naomi hem sei, God bae hem blesim hem. Hem nao klos laen blong mifala. Piksa 4. Ruth wetem Boas. Ruth sapta 3 fes 1 go kasim fes 18. Taem man hem i dae long Israel, klos laen blong hem nao mas maritim disfala woman hasban blong hem i dae. Wanfala dei Naomi hem i sei long Ruth, mi mas lukaotem wanfala man fo yu, mekem yu stap long hom blong yu yet. Naomi sei, Boas hemi taet tumas. Disfala ivening hemi taem blong tekem aot skin blong bale. Yu mas swim an werem gudfala kaleko blong yu. Yu go an lukim ples hemi slip. Yu go an yu mas slip kolsap long leg blong hem. So Ruth hem mekem olsem Naomi hemi talem hem. Taem Boas wekap an lukim Ruth hemi slip kolsap long leg blong hem, hemi save nao dat Ruth hemi laek fo maritem hem. So hem sei long Ruth, "Bae mi mekem olgeta samting yu askem, bikos olgeta man i save nao dat yu gudfala uaman." Piksa 5. Boas wetem olgeta eldas long Bethlehem. Ruth sapta 4 ves 1 go kasim ves 22. Boas hemi kolem 10-fala eldas long get long Bethlehem. Hemi askem anada laen hemi garem raet fo maritem Ruth fastaem. Bat olgeta i agri finis dat Boas nao bae maritem Ruth. Bat olgeta i raetem disfala agrimen. Wanfala laen blong Boas hemi givim su blong hem fo hem. Hem nao kastom blong Israel. So Boas hemi tekem Ruth fo waef blong hem. Tufala garem wanfala pikinini an tufala kolem nem blong hem Obed. Den Ruth hemi sei long Naomi, hemi presem God dat God hemi givim pikinini boe fo lukaotem hem an kea fo hem. Gel inlo blong yu i lavem yu tumas. Hem gudfala tumas winim olsem hemi garem sevenfala pikinini boe moa. Olgeta frens, Ruth hemi faenem bigfala joe long sevem God an olgeta pipol blong hem. Obed hemi kamap olsem granfada blong David, hem nao bigfala king long Israel. Piksa 6. Meri wetem ensel blong God. Luk sapta 1 ves 26 go kasim ves 36. Plenti laen nao bihaen Ruth, God i siusim moa wanfala uaman fo sevem hem. Nem blong hem nao Meri. Meri hemi kam long laen blong Ruth tu. Meri hemi wanfala singel gel. Olgeta i makem hem finis fo maritem Josep. Bat taem bae tufala i marit, ensel blong God hemi kam long Meri an hemi sei long hem, "Yu no fraet, Meri, God bae hemi stap wetem yu. Bae yu karem wanfala pikinini boe, bae yu kolem nem blong hem Jises. Disfala pikinini hemi pikinini blong God, hemi stap antap." So Meri hemi talem disfala ensel, "Mi seven blong God, bae hem tru long mi olsem yu bin talem." Den Holi Spirit blong God hemi kam long Meri, an Meri hemi babule an bonem wanfala boe. So Meri hemi mada blong Jises, hemi pikinin blong God. Piksa 7. Hana hemi prei long God. 1 Samuel sapta 1 ves 1 go kasim ves 20. Wanfala uaman olgeta kolem blong Hana long lan blong Israel. Hasban blong hem hemi lavem tumas. Bat disfala uaman hemi no hapi bikos hemi no bonem wanfala pikinini fo hem. Olgeta yia olgeta i go long haos blong Sailo. Olgeta tekem ofring an mekem sakrifaes long God. Hana hemi go insaed long haos blong God an hem sei, "God, sapos yu ting long mi an yu givim wanfala pikinini boe long mi, bae mi givim disfala pikinini baek long olgeta deis long laef blong hem." Lips blong hem i muv taem hemi toktok wetem God. Hemi no mekem eni noes taem hemi toktok. Ilai hemi bigfala pris i lukim hem, i ting olsem hemi drang. Bat God hemi herem prea blong Hana, an samfala taem bihaen hemi bonem wanfala boe an kolem nem blong hem Samuel. Piksa 8. Pikinini Samuel insaed long haos blong God. 1 Samuel sapta 1 ves 24 go kasim ves 28, sapta 2 ves 12 go kasim ves 21, sapta 3 ves 1 go kasim ves 21. Taem Samuel hem i smol boe yet, Hana hem i givim long God. Hem i tekem hem an hem livim wetem Eli long Sailo. Eli hem i tijim Samuel abaot sevem God. Eli hem i garem tufala boe. Olgeta i pris, bat olgeta i wikid tumas. Wanfala naet Samuel hem i slip long haos blong God. God hem i kolem nem blong hem, "Samuel." An Samuel hem i ran go long Eli, an hem i sei long Eli, "Mi long hia, yu kolem nem blong mi." Bat Eli hem i sei, "Mi no kolem yu, yu go an leidaon." Bat trifala taem nao hem i hapen. Bat Eli hem i save nao dat God hem i kolem Samuel. So Eli hem i talem Samuel long ansa long God an sei, "Yu spik Lord, mekem sevent blong yu hem i herem." God hem i toktok long Samuel plante taems, an Samuel wanfala bigman blong God. Piksa 9. Samuel hem i prei long Israel. 1 Samuel sapta 7 ves 2 go kasim ves 14. God hem i panisim wikid pikinini blong Eli. Olgeta i kilim olgeta taem faet, bat olgeta long Israel i lus long olgeta Philistines. Abaot 20 yias nao Philistines i rulim olgeta blong Israel. Bat Samuel hem i sei long olgeta pipol, "Sapos yu lusim olgeta narafala god, an yu givim yu long God, an yu sevem hem, bae God i tekem yu aot long han blong Philistine." So olgeta Israel i obeim Samuel, olgeta kam long wanfala ples. Den Samuel givim sakrifaes long God, an prei long Israel. Olgeta Philistine kam long faet wetem Israel, bat God hem i sendem bigfala win long olgeta. So olgeta Philistine i fraet tumas, an olgeta blong Israel i garem taem fo kilim olgeta. Piksa 10. Samuel hem i porem oel long hed blong Saul. 1 Samuel sapta 8 ves 1 go kasim ves 9, sapta 9 ves 15, sapta 10 ves 1. God nao hem i bigfala king blong Israel, an Samuel hem i lidim olgeta pipol blong Israel fo hem. Bat olgeta pipol hia i laekem eniwan fo king long olgeta, bikos samfala laen olgeta i garem king. So Samuel hem i no hapi taem hem i herem disfala tok. Bat God hem sei long hem, "Hem i no yu olgeta no laekem yu. Hem mi. Yu herem olgeta pipol hia, an yu givim king long olgeta." Hem wanfala man nem blong hem Saul. Hem wanfala tolfala man, hem i luk gud tumas. Wanfala dei Saul hem i wakabaot go long Samuel. Taem Samuel hem i lukim hem i kam, God hem i talem Samuel, "Hem nao disfala man bae rulim olgeta pipol blong mi." So Samuel i tekem wanfala oel an hem porem long hed blong Saul. Hem nao saen long disfala man baebae hem i king. Abaot 40 yias nao Saul i rul ova long Israel. Piksa 11. Saul hem i brekem rob blong Samuel. 1 Samuel sapta 15 ves 1 go kasim ves 29. Olgeta pipol blong Amalek, olgeta i wikid tumas, an olgeta kilim laen blong Israel. So Samuel hem i sei long Saul, "Yu lisin long tok blong God. Yu kilim olgeta blong Amalek an evriting blong olgeta." God i helpem Saul an olgeta ami blong hem fo kilim olgeta blong Amalek. Bat olgeta disobeim God. Bae olgeta sevem olgeta animols blong Amalek. Olgeta sakrifaes long God an olgeta no kilim king blong Amalek. Bat Samuel hem i talem Saul, "Bikos yu no laekem toktok blong God an yu no laekem king." Bat Samuel hem i ten long go an Saul hem i pulim rob blong Samuel an hem i brekem long han blong hem. So Samuel hem i sei, "Bat God hem i brekem kingdom blong Israel from yu an hem i givim long wanfala gud man." Frens, Saul hem i ofam sakrifaes long God, bat hem no obeim hem. Samuel hem i obei an hem i sevem God long olgeta deis long laef blong hem. Fo obei nao hem i plisim God moa dan ofaring hem i plisim hem. Piksa 12. Jesus hem i stap long haus blong God. Luke sapta 2 ves 41 go kasem ves 50. Plante yias nao bihaen Samuel, Jesus hem i pikinini long Israel. Mary hem i mada blong Jesus, bat God nao hem i fada blong hem. Taem Jesus hem i 12-fala yia, hem i go long Jerusalem wetem Mary an Joseph. Hem i lus long Jerusalem. Mary an Joseph i lukluk fo hem. Bihaen trifala dei nao, olgeta lukim hem insaed long haus blong God. Hem i toktok wetem olgeta bigfala tisa abaot God. Mary hemi sei long hem, "Mifala wari tumas, mitufala trae for faenem yu." But Jesus hemi sei, "Yutufala no save dat mi stap long haus blong Fada blong mi?" Taem Jesus hemi smol boe olsem Samuel, hemi save dat hem bae lidim baek olgeta pipol long God. Jesus hemi lidim olgeta pipol baek long God. But God nao hemi tru king and hemi lida long evriwan. Samfala bigfala man we olgeta i stap olsem wokman blong God. Olgeta stori hemi telem yumi hao paoa blong God hemi mekem olgeta i strong. Disfala piksa namba 13. David, a man we hemi no save fraet. 1 Samuel chapter 16, verses 1, hemi go verse 13, and chapter 17, verse 34 go long 35. Saul hemi fes king blong Israel, but hemi disobem God. God hemi livim Saul and hemi no helpem hem moa. Wanfala yang boe, nem blong hem David. Hemi lukaotem sip blong fada blong hem. Hemi trastem living God. Hemi no fraet long olgeta samting we hemi save spoelem hem. Wanfala taem, wanfala lion hemi tekem wanfala sip blong hem. David hemi kilim disfala lion and hemi sevem disfala sip. Hemi mekem gudfala musik and hemi sing pres long God. David hemi bikam olsem wanfala man God hemi laekem. So God hemi jusum David olsem king bihaenem Saul. Piksa namba 14. David and Goliath. 1 Samuel chapter 17, verses 1 go kasem 54. Wanfala wo hemi kam bitwin olgeta Philistine and Israel. Olgeta Philistine i karem wanfala jaent, nem blong hem Goliath. Hemi kol aot long Israel and hemi sei, "Jusum wanfala man we hemi save kilim mi. Sapos hemi kilim mi, baebae mifala slaves blong yufala. Bat sapos mi kilim hem, yufala baebae slaves blong mifala." Olgeta man long Israel i fraet long Goliath. Nomoa man save faetem hem. Den David hem i se, "Hu nao disfala Filistain we hem no save God ya? Hem no kan tok olsem long ami blong God." David hem no fraet long hem. God hem i save helpem hem fo kilim disfala jaent ya. An David hem i tekem disfala sling wetem ston ya, an hem i putum raet long hed blong disfala jaent. Goliath hem i foldaon long graun, an David hem i ran go long hem. David hem i tekem sod blong Goliath ya, an hem i katem of nek blong hem. So ami blong Israel olgeta i winim olgeta Filistain. Piksa namba 15. Saul hem i trae fo kilim David. 1 Samuel japta 18, veses 6, go kasem japta 23, veses 29. Saul hem i hapi fastaem long David, bikos hem i sevem Israel. Olgeta pipol long Israel i lavem David. David hem i bikam wanfala gret soldia an lida. Den Saul hem i jales long David. Hem wantem fo kilim David. Wanfala dei David hem i ringim gita blong hem fo Saul long haos blong hem. Wanfala nogud spirit hem i kam long Saul. Hem i tekem spia blong hem an hem i sutum David. Bat hem i misim hem an hem i go bang long wol. Den bihaen, Saul hem i trae fo kilim David plante taem. San blong Saul, Jonathan, an samfala olgeta Israel i helpem David. Bat hem i ranawe go insaed bus from Saul. Piksa namba 16. David hem no kilim Saul. 1 Samuel japta 26, veses 1 go kasem 25. Saul an ami blong hem olgeta go fo holem David insaed bus. Long naet taem Saul an olgeta man blong hem i slip, David an fren blong hem Abishai i krip go long kamp blong Saul. Abishai hem i want kilim disfala king we hem i slip, bat David hem i stopem hem. David hem i se, "God baibai panisem yu sapos yu kilim king blong hem." David hem i tekem disfala spia an wota jag we hem i stap kolsap long hed blong Saul. Taem olgeta i go aot from kamp ya, David hem i saot long olgeta man ya fo wekap. Hem i se, "Yufala no lukaotem gud bigman blong yufala? Luk, hemia spia blong king." David hem i se long Saul, "So olsem yu no kilim mi tudei, yu tu baibai yu no kilim mi." So bihaen Saul hem i no trae moa fo kilim David. Piksa namba 17. David olgeta mekem hem king. 1 Samuel japta 31, veses 1 go kasem 7. 2 Samuel japta 5, veses 1 go kasem veses 25. Japta 8, veses 1 go kasem ves 15. Olgeta Filistaens i kam moa fo faetem olgeta Israel. King Saul an san blong hem Jonathan olgeta kilim tufala long batol. Den olgeta pipol mekem David olsem king long olgeta Israel. Hem i bildim haos blong hem long siti long Jerusalem. God hem i se long David, "Mi tekem yu from lukaotem sipsip, an mi mekem yu olsem king ova olgeta pipol blong mi long Israel. An baibai mi mekem yu olsem olgeta bigman long disfala graon." So God hem i mekem David olsem bigman, an hem i givim paoa fo winim olgeta enemi blong Israel. Picture number 18. David and Bathsheba. 2 Samuel chapter 11, verses 1 go kasem chapter 12, verse 20. Wanfala dei, David hemi wokabaot long ruf long haos blong hem. Hemi lukim wanfala woman we hemi luk gud tumas we hemi waswas. David hemi wantem hem fo hemself. Nem long woman ya hemi Bathsheba. Hemi waif blong Uriah, hu hemi soldia blong David long ami blong hem. Uriah hemi go aot fo faetem enemi blong Israel. So David hemi senem go mesej long kapten blong ami blong hem. Hemi telem kapten ya fo mek sua dat Uriah hemi mas kil long wo. An David hemi tekem Bathsheba fo waif blong hem. Bat disfala samting we David hemi duim ya hemi no plisim God. Fes san blong David an Bathsheba hemi dae. David hemi askem God fo fogivim hem long samting we hem nogud hemi duim. Picture number 19. Haos long God. 1 Chronicles chapter 22, verses 1 go kasem 19. David hemi sin agensem God. Hemi lavem God, bat hemi wantem sevem hem. Hem wantem bildim haos fo God an hemi prea long hem. Bat God hemi se, "Yu baibai yu no bildim haos fo mi, bikos yu kilim plante pipol. Yu baibai yu karem san an nem blong hem baibai Solomon. Hemia nao man baibai hemi bildim haos fo mi. Baibai mi mekem kingdom blong hem baibai hemi stap oltaem." David hemi preperem plante samting fo haos blong God bifo hemi dae, bat Solomon nao hemi bildim. Disfala haos blong God ya hemi luk gud tumas. Hemi tekem 7 yias fo bildim. Olgeta pipol long Israel prea long God long disfala haos long Jerusalem fo meni yias. Olgeta no fogetem dat David hemi big king blong olgeta. Picture number 20. Jesus hemi kam insaed long Jerusalem. Matthew chapter 21, verses 1 go kasem verse 11. Afta 1,000 yias bihaen David, Jesus hemi bon long famili blong David. Hem mada blong hem disfala yang Mary. Fada blong Jesus hemi Almighty God. Jesus hemi bigfala seven blong God. Hemi tijim olgeta pipol ya long tru wei blong God. Hemi wokem kaenkaen mirakel long paoa blong God. Saul an David an yumi evriwan sin agensem God, bat Jesus hemi no sin. Wanfala dei Jesus hemi raed insaed Jerusalem long wanfala dongki. Olgeta pipol krae aot long hem, "Bigfala, San blong David! Bigfala, an liftim ap nem long disfala man hu hemi kam long nem blong God." Olgeta pipol i lukim dat Jesus hemi big winim David. Hemi king winim antap evri king long disfala graon. Piksa namba 21. Oketa bird we oketa givim kaikai long Elijah. 1 Kings chapter 17, verses 1 go kasem verse 6. Bihaen David an Solomon an oketa other kings we oketa rulim Israel, wanfala man nem blong hem Ahab. Hemi karem wanfala waef we hemi no gud tumas, nem blong hem Jezebel. Hemi kilim plante pipol we oketa i bihaenem God. An hemi fosem oketa pipol fo prea long aedol long Baal. Elijah hemi big profet blong God. Hemi go long Ahab, hem se, "Long nem blong living God long Israel, baibai no rein kam long trifala yia." So God hemi sendem big hangre long lan long Israel. Hem olsem God hemi lukaotem seven blong hem Elijah. Hemi sendem go seven blong hem Elijah go long wanfala ples kol Zarephath, fo hemi go dring long wanfala wara. An evri dei oketa bird i tekem kam kaikai fo Elijah. Piksa namba 22. Elijah an fire blong God. 1 Kings chapter 18, verses 16 go kasem verse 46. Long 3 yia long hangre, Elijah hemi kolem Ahab an oketa pipol go long Mount Carmel. Hemi sei long oketa, "If God hemi God, yufala folom hem. But if Baal hemi God, then yufala folom." Oketa pipol i kilim bulmakau fo sakrifaes fo Baal. Den Elijah hemi telem oketa pris blong Baal ya, "Yufala kol long god, den mi baibai kol long the Lord God. Long wanfala hemi sendem fire, hem nao hemi God." Long disfala dei ya oketa pris long Baal i kol aot long god blong oketa. Oketa dans raonem sakrifaes ya an oketa katem oketa wetem naef. Bat hemi no fire. Long ivning, Elijah hemi priperem sakrifaes blong hem. Hemi filim ap wota wetem sakrifaes ya. Den hemi prea long God. Semtaem, fire hemi kam daon from heven. Hemi bonem ap sakrifaes an wota tu. An oketa pipol i krai aot, "Hem nomo, the Lord hemi God." Piksa namba 23. Elijah hemi go ap long heven. 1 Kings chapter 19, verses 1 down to verse 21. An chapter 2 of 2 Kings, verses 1 go kasem verse 14. Elijah hemi kilim oketa pris blong Baal ya bikos oketa i nogud tumas. An Jezebel hemi trae fo kilim Elijah. So Elijah hemi fraet an hemi ran awe go long deset. Den God hemi mitim Elijah. Den Elijah hemi no fraet moa nao ya. Hemi kontiniu fo tijim oketa pipol ya fo prea long God nomo. Elijah hemi jusim Elisha fo helpem hem. Wan dei taem tufala i wokabaot tugeta, jariot blong fire hemi kam bitwinim tufala. God hemi liftim ap Elijah long heven long win, an Elisha hemi no lukim moa. Piksa namba 24. Elijah wetem Jesus an Moses. Luke chapter 9, verses 28 go kasem verse 36. Long taem long Jesus, Elijah hemi kam baek long disfala graon. Wanfala taem hemi apia long disfala maonten wetem Jesus. Moses, hu hemi gret profet we hemi stap fastaem long Elijah, hemi apia tu. Trifala disaepol ya i lukim oketa trifala ya i saen wetem glori blong God. Den dat taem God hemself hemi spik from heven. God hemi se, "Hem nao ya San blong mi, yufala lisin long hem." Oketa fren, God an oketa bigfala man long Israel ya poentem yumi go long Jesus. Jesus hemi kam fo sevem yumi. Hemi dae olsem sakrifaes fo sin blong yumi. An Jesus hemi raes ap from dae fo givim yumi laef long spirit. So yumi mas lisin long hem an faenem evalasting laef long spirit long hem.